2024 န့ၣ် စးထီၣ်လၢလါဇန်နဝါရီ ထောင်စုလၢလါမၤရှး လါသဘံၣ်အထၢၣ်ဘၢၣ် KNU ပၢၢ်ဆၢလၢဝဲ သုးမုၢ်ခိၣ်စိသၢ ချၢၣ်လွဲၢ်ထူခၣ်ရဲၣ် မူဝ့ဒီၣ်ဖဲ သုးခီစၢၣ်ဃုဒီးမၤ စဒုးစယၤအကၠီတၢ် လၢဝဲဖူးသံ 18 ဂၤ ဘၣ်ထိၣ်ဘၣ်နၢ်အီၤ 39 ဂၤအကၠီ လါမၤရှး 31 တၢၢ်နီၤ မူဝ့ဒီး စမါစၢၣ်ခုၣ်တၢ်ဂဲၤဖျိ ကမံးတံာ် ဘိးဘၣ်တံာ်ယာ်ထါဝံၤအသိး ပတံာ်ယာ်ဘၣ်နီၤလီၤ. သုးခီစၢၣ်သံယီၤ လါသဘံၣ်အဖၢၣ် ဃုဒီးမၤလံဖျါ စဒုးစယၤ 63 ဘျၢဒဲး drone ဒဲး စုဝဲဃုခွ့ခါစူၤဒဲးလၢကးဘၣ် နုာ်လီၤလၢတဝၢၣ်ဖၢဂီၤ ဃုဒီးမၤသုးထၢၣ်စၢၣ်ဒုးဒဲးဂီၤ ဂဲၤဖျိ 167 ဖျိယီၤ အဝဲသ့ၣ်ဃုဝ့ၢ်မံၤအကၠီ စဘိးဘၣ်တံာ်ယာ်ထးပၢၣ်ကွံာ်ထါဝံၤနီၤလီၤ. မွဲစဒုးစယၤအကၠီယီၤတၢ် မူလၢဝဲဖူးသံ ဘၣ်ထိၣ်ဘၣ်နၢ်သံနီၤလီၤ. စဒုးစယၤယီၤအကၠီ မူဝ့ဒီၣ်ဖဲတဝၢၣ် 87 တဝၢၣ် ဂဲၤဖျိ 11,719 ဖျိဒဲး ရှါစဝံစနၢ 63,112 ဂၤ ဘၣ်ဆဲးဖးထၢၣ်အဝဲသ့ၣ်အလၢ်ဝါနီၤ အဂဲၤပတံာ်ယာ်ဘၣ်နီၤလီၤ. သနာ်အကၠီ ယူၤလၢလၢဝဲဖူးသံဂီၤ မၤစဒုးစယၤယီၤ အဝဲသ့ၣ်ပဒၢၣ်စၢၣ်အကၠီ ဃုဒီးမၤစမါစၢၣ် စပ့ၣ်စမါလၢဖးယီၤ ကအိၣ်ပထိၣ်စၢၣ်အဂၤ မူဝ့ဒီး စမါစၢၣ်ခုၣ်တၢ်ဂဲၤဖျိ ကမံးတံာ် ဘိးဘၣ်တံာ်ယာ်လံဖဲ ထိၣ်လၢအက့ဝံၤနီၤလီၤ. သုးပတဒိတနၢ်ပူၤသံအဂၤ စၢ်အီၣ်စၢ်အီၣ်ဂဲၤ စကဘၣ်ကုာ်သံဂဲၤ စၢ်အီၣ်စၢ်အီၣ်ချဲးဂဲၤအဂၤ လူၤဆၢမွဲပဆါခီၣ်ပဆါ စဒုးဘၣ်ဃီတၢ် ဖဲအံၤစမါစၢၣ်အဂၤ အက့အယၤဘၣ် ထံယဲၢ်ခၢၣ်ဂဲၤအဖုၣ်ဂီၤလၢဖးဒ့နီၤလီၤ. ယိးထွဲမၤစၢၣ် ထံခၢၣ်ဂဲၤထီၣ်ပူၤ ခရၣ် AAPP ဘိးဘၣ်တံာ်ယာ်ဆၢအသိး သုးခီစၢၣ် မၤန့ၢ်စီၤမၤဂီၤအလါခါအံၤနီၤ ထံခၢၣ်ထီၣ်ဝဲယၤအီၤ ခရၣ် 26,462 ဂၤ ဘၣ်ထိၣ်ဖီၣ်စၢၣ်ဂီၤ တီလီၤအ့ၣ်ဂီၤ ဘၣ်ထိၣ်ဖီၣ်ဂီၤ စမါသံစၢၣ်အီၤ 1,699 ဂၤနီၤအကၠီ ပတံာ်ယာ်ဘၣ်နီၤလီၤ.